Fafatubu yai som yo tubu wata wai. Lahai faligigi esega luhadi yai, Yaubada galewa yo tano ubu yo ginaulidi. Tano yo ginauli na inimoho yo masigili na fafana. Inimoho Yaubada yaluwana wata namea. Na Yaubada yo poge, “Dobu i amagai,” na dobu yo amagai. Yaubada amagai yo ita wata yo guyau. Na hesana yo tole lahai. Yaubada amagai yo masigili yo hinelidi na masigili hesana yo tole maihona. Paisowa gwaigwaina wata Yaubada lahai yo ginauli. Lahai fafaluagana yai Yaubada yo pulo na yada yo tubu. Yada hewa yai na hooa gabula yai. Lahai fafafaihonana yai Yaubada yo pulo na hooa be tano pitapitalina yo hinelidi. Hesadi yo toledi tano ubu yo galewa. Yaubada som yo ginauli wata yo guyau. Yaubada yo poge, “Tano yai oyagi yo umauma mahudoidi anihodi ti toledi na ti tadada.” Som yo tubu wata neidi. Yaubada som yo ita wata yo guyau. Lahai fafatina yai Yaubada yo pulo na sinali, wamahia na kipwala yo ginaulidi. Yaubada yo ginaulidi na amagai tano yo fenei. Lahai, masigili, lahaidi yo bolimadi yo fakasadi. Yaubada som yo ita wata yo guyau. Lahai fafaligigina yai Yaubada yo pulo na ginauli so tubu. Oula yai tubatubadi na hewa yai lofolofodi. Yaubada yo itadi so guyau na yo fatabudi. Lahai fafaligigi esegana yai Yaubada yo poge, “Namea i tano gamogamodi.” Yaubada yo pulo na so tubu. Haisa wata meagai gamogamodi, haisa so kanekanene, na haisa wata gahegahedi. Yaubada yo itadi na yo kawa guyaguyauyedi. Lahai fafaligigi esegana yai Yaubada yo poge, “Namea i tano gamogamodi.” Yaubada yo pulo na so tubu. Haisa wata meagai gamogamodi, haisa so kanekanene, na haisa wata gahegahedi. Yaubada yo itadi na yo kawa guyaguyauyedi. Na Yaubada tano yo abi na lawa yo ginauli na yo yahafua lau lisina yai. Hesana wata Adam. Yaubada gabu yo ginauli na Adam namea i yo mia na yo ita wata. Gabu bolibolina yai Yaubada oyagi luaga fafalau gagayodi yo umahidi. Yawasi guyaguyaena oyagina yo yawasi sibasibana na heaheaya oyagina. Yaubada Adam yo fapulo wata oyagi mahudoidi anihodi i anidi na heaheaya oyagina tabu i ani. Yena yo ani abe i mate. Yaubada yo poge, “Ge i guyau wananaha bena ge Adam i bona.” Gamogamodi wai ge gayana Adam ti sagui. Na Yaubada Adam yo lau faeno wafu palapai. Aboga Adam letana esega yo abi na tinee yo ginauli na yo leama lisina yai. Na huyana Adam yo ita yo poge, “Hee, wai itana doha itagu abe ya waleyei tinee. Baana agu au yai so ginauli.” Lisina yai taumoho tamana yo tinana abe i lau afuledi na malahuna ti mia esega. Yaubada taumoho be tinee yo ginaulidi ana au yai. Yo fatabuyedi na yo fapulodi, “Afa natumiu ti ouli yo au walewaha na tano te au famohafu.” Na Yaubada ginauli mahudoina yo ginauli yo ita wata yo guyau wananaha na yo kaohaedi. Waidi ginauli mahudoidi lahai faligigi esega luhana yai so tubu. Lahai faligigi luaga luhadi yai Yaubada ana paisowa yo fakaigehi. Yo ayawasi ana paisowa yai. Lahai faligigi luaga yo fatabuwei na yo fagigibali. Baana lahaina yai yo ayawasi. Galewa yo tano ubu na ginauli mahudoidi edi tubutubu doha neidi. Heaheaya yo lama bwatano. Yaubada uma guyaguyana yo ginauli be Eidem malahuna iti edi na so miamia luhanayai teme so kaoha wananaha. Iti ate kaleko tili odi iamo miamia te ate i ginaulidi be ti taumayamaya. Paana heaheaya ate neehe bwatanoyai. Lahai ououli umayai so sai so leu na Yaubada mahidadi so pulopulo. Na umana luhanayai teme mwata laulau bwalabwalana na nuanua saisaena. Tina eu yo laubadayai yo kawa, "Wananaha Yaubada yo fapulomiu teme tabu oyagi lai anihodi umayai te au aidi?" Tina eu na mwata ena bui yo fenei yo kawa, "Yaubada yo fapulomai teme oyagi mahudoidi anihodi gonowana e aidi. Na sonoga oyagina anihona guyau na heaya aba ite sawalina tabu aiai. Yaubada yo fapulomai yo kawa, 'Yena oyagina anihona au ai ye au abidadai abe au mate.'" Mwata yo pulo yo kawa, "Teme ate wananaha, ate gonowana au mate. Yaubada yo sibai teme oyagina anihona au ai sinalinayai abe omi doha Yaubada. Be guyau na heaya abe au sibaidi doha ia." Tina eu na oyagina anihona yo itei teme ana au yo guyau be yo fagadolelehi. Na hinage yo fanuha idoge i sibasiba be oyagina anihona esega yo losi na yo ai. Aboga lahuna dianaya yo towotowolo niduna yo fenei be ana yo ai. Ate lofana matadi so lahalahai be so sibai teme so kofakofa. So kaipate idoge oyagi lugulugudi ti hinoidi na wapidi ti fakoudi. Aboga loheana malahuna Yaubada ahena daguguna so atahi. Adi taluaga Yaubada so miaigofaei na Yaubada yo ale lau lohea ganayai yo kawa, "Ou hiamo?" Eidem Yaubada ena bui yo fenei yo kawa, "Aheu daguguna e atahi be e wasabu. Paana e kofakofa be miaigofaeu." Aboga Yaubada yo laubayada, "Sai yo fapulou teme wo kofakofa? Oyagi anihona e falaugagayoyei teme wo ai?" Lohea Yaubada ena pulo yo bui, "Tina eu te wo fenegu ia oyagina anihona yo fenegu." Be Yaubada tina eu yo laubayadayei, "Aisana wo ginauli?" Tina eu Yaubada ena pulo yo fafuyoi yo kawa, "Mwata yo bwalaigu." Yaubada yo pulo lau mwata ganayai yo kawa, "Pulo faheaya lailaina abe hewauyai i talu. Bogauyai abe u kanekane na bida wai ainidi. Ou na tina eu abe au waiwai ofuyo hemiu. Afanatu na tina eu afanatuna abe hinage ti waiwai ofuyo hedi. Tina eu ana hiti gedugedu abe paau ti bai mutumutu na ou ahena abe gedugeduna unali." Aboga Yaubada yo pulo lau tina eu ganayai yo kawa, "Eu labalaba abe i muya wananaha. Eu fanuha mahudoina teme lahu na abe i tanuwagaiu." Yaubada yo pulo lau lohea ganayai yo kawa, "Lahu ena pulo wala watai be egu laugagayo wo kawayagalaedi. Naii tano e pulo faheaya. Na ou u paisowa kadidili be aiai u umahi. Na abe u mate be wapiu i fafuyo bigabiga." Loheana lahuna hesana yo tole Ewa. Anihona teme yawasi tau feneda paana abe ia i fafu lawa mahudoidi tinadi. Na Yaubada gamogamo apidiyai Eidem na Ewa yo falelidi. Aboga Yaubada yo kawa, "Naii lawa te doha ita be guyau na heaya ati sibai. Tabu ta itiafuledi be yawasi oyagina anihona ti ai na ti mia lofalofa." Yaubada Eidem na Ewa yo fatamalidi be uma guyaguyaena so lidi afulei. Yaubada anelu kadikadidilidi uma edaeda luhulusainayai yo toledi tabu sai hese yawasi oyagina anihona i ai. Uya lofalofana gedunayai, lawa teme tano ubu hewana e so miamia. So fafuyo lawa heaheayadi. So hea wananaha be Yaubada ena hinili yo ginauli teme bolowada abe i fatamaliama be tano ubu maedoina i faheaya. Iamo Yaubada ena fanuha teme Noa ganayai. Lawa headi so miamia luadiyai Noa ibona teme lawa dudulaina. Yaubada ena nuatu madoina Noa yo fapulo teme bolowada abe i fatamaliama. Yaubada Noa yo fapulo teme waga lailaina i ginauli. Yaubada Noa yo fapulo teme waga i ginauli. Lofana teme 143. Magana lofana teme 23. Hewana lofana 13 na 5. Yaubada Noa yo fapulo teme wagana oyagina i ginauli. Na nonoina faihona i toledi. Bilina, badibadina yo windona. Tene wagana Noa mafanatuna yo tano gamogamona madoina abe i fayawasidi bolowadayai. Noa Yaubada yo abiyei. Noa mafanatuna faihona wagana so ginauli hidona Yaubada yo fapulodi. Yo abidi bolimana yo lofa wagana so ginauli, paana waga lailaina. Noa lawa yo pulo fawasabudi teme Yaubada abe bolowada i fatamaliama. Be lawa titinabu Yaubada gana yai. Noa lawa ate tikawa wananaha yei. Yaubada Noa yo anaboga yo fapulodi, teme ai ai tinonohai be gonogono wadi, iti iyo gamogamo. Huyana ginauli madoina yo nonoha, Yaubada Noa yo fapulo, lahuna, afanatuna faihona yo afabotiana faihona, waga yai sogelu. Waga luhana yai, olidi teme faligigi fati. Yaubada gamogamo loheyadi, yo tina eudi, yo kiu maedoidi yo fatamali so Noa gana yai. Be bate gonowana bolowada ifaheayadi. Gamogamo loheyadi faligigi luaga, yo gamogamo tina eudi faligigi luaga. Noa mafaanaboga waga yai sogelu, na Yaubada edaeda yo gudu. Yo usa na, yo usa na, yo usausa be lahai 40 na mahona 40. Howa yo lama teme tano madoina fakotawai, na oya hinage lofalofadi fakotawaidi. Ginauli madoina tano pitapitalina hewana yai teme somate. Noa anaboga yo gamogamo luaga luaga waga luhana yai teme soyawasi. Wagana yo kawakawai howa hewana yai, luhana yai, Noa anaboga yo gamogamo luaga luaga teme ate tioli. Usa yo gehe geduna yai, wamahea faligigi waga ola hewana yai kawakawai. Aga howa yo fatubu yo tiwa be yo laulau, lahai esega, waga oya hewana yai yo maha. Na tano ubu maedoina teme yo hola howa yo fakotawai. Wamahea faihona geduna, aga oya sofatubu sokuto. Lahai 40 geduna yai Yaubada oyo yo fatamali, yo lau howa yo tafudadai, ai pitali e yo hola. Yo lofo yo lau, howa yo lati ipitali, be dobo ati lahai pitapitalina iite. Noa bunebune yo fatamali be yo lau. Yo lofo yo lau, ate dobo pitapitalina iitei be yo lofo yo fuyo Noa gana yai. Lahai faligigi luaga geduna yai, Noa bunebune yo fatamali fuyo hei. Yo lofo yo lau na yo fuyoma, isuna yai teme oliwe lagana yo tupai be yo leama. Howa yo fatubu yo lidi be yo laulau, na umauma fafawali sofatubu sokini fuyo. Faligigi luaga Noa yo saau fuyo. Bunebune yo fatamali fuyo hei faihonana. Tene huyana ati ifuyoma, paana ena aba yawasi yo sawali. Na howa yo fatubu yo pitali be yo laulau. Wamahea luaga geduna yai, Yaubada yo pulo Noa gana yai: Ou yo auboga, yo gamogamo maedoidi, waga aulidi afulei. Ou afanatu abe tiouli, yo afawahau abe tiouli, tano ubu teba afamohafu. Noa ma anaboga waga solidi afulei. Noa waga yo lidi afulei geduna yai, ena aba fenefene oyagina yo ginauli. Gamogamo hudoi hudoi yo abidi, be ena fenefene yai yo fapaisowadi. Yaubada Noa ena fenefene yo kawaguyaguya uyei, be anaboga, Yaubada ena kawaguyaguya u hewadi yai yo talu. Yaubada yo pulo fasunumadi na yo kawa: Atu gona tano yafaheaya, na lawa yafaheayamiu. Yo bolowada yafatamali yabe tano ubu ifaheaya, huyana makakalimi yai ami yaheaya. Yaubada malakedi guaiguaina yo ginauli teme ena pulo fasunuma pegina. Huya ououli, ena malakedi yada yai ita amagai, Yaubada ena pulo fasunuma ena lawa gadi yai abe inuatuhui. Bolowada geduna yai, bolimai fisa solau, lawa tano ubu somia fuyo hei, yo alinadi esega sofapaisowa. Na idoge tano ubu timiai, na iyamo Yaubada yo pulo kadidili, be solauma gogo meagai lailaina na guyaguyaena soginauli. Lawadi teme sonua saesae palapa, be Yaubada ena pulo ate ti atai. Yo hinage sofatubu fale lofalofana soginauli, yo sae galewa yo tauhanahana ui. Yaubada yo itei, ibe paisowa gogo yo lau esegahi, abe ginauli heaheayadi tiginaulidi. Be Yaubada alinadi yo bui, alina hudohudo'i gadi yai, na Yaubada yo fadabalaladi tano ubu mahudo'ina yai. Sofatubu idoge meagai tiginauli. Hesana sotole Babel, anihona teme nua kogekoge. Bolimai fisa solau, Yaubada yo pulo lau Abela gana yai. Yaubada yo fapulo: Eu meagai yo au boga ulau afuledi, na ulau meagai hese abe yafaiteu. Abe yapulo faguya eu, na u fafuyo meagai lailaina, yo hesau abe ilai. Saufale sofaguya eu abe yafaguyaedi, yo saufale sofaheayau abe yafaheayadi. Ou yai abe boga mahudo'ina tano ubu yai abe yafayawasidi. Abela Yaubada yo awa abiei. Lahuna Sahala yo ena tapaisoa mahudo'idi, na ena ginauli mahudo'idi yo abidi, na yo lau tano Yaubada yo faitei, au Kenan tanona. Huyana Abela yo mahano Kenan yai, Yaubada yo pulo lau: U kaikewa kwawiwilo, be tene tanona mahudo'ina uitei, yau abe au boga yafenedi be abe timia watai. Abela tanona yai yo mia. Lahai esega Abela Melesedeki yo faisawaliei. Yaubada ena tapaisoa gigibwalina hese. Abela yo fatabuei ia, na yo pulo galewa be tano ubu Yaubadana ena kawa guyaguyau abe hewau yai. Aga Abela Melesedeki gwau yo fenei enaa. Bolimai fisa solau, Abela na Sahala ate natudi, gehawana. Yaubada yo pulo aigwala Abela ganayai. Abe natu loheana, na au boga huya matada yai abe itadada doha kipwala yada hewadi yai. Abela ena kawa wananaha Yaubada ena pulo aigwala ganayai. Yaubada yo faamagai Abela lawa dudulaina. Paana yo kawa wananaha Yaubada ena pulo aigwala ia ganayai. Aga Yaubada ena yali Abela ganayai: Abe natu loheana tilaba, ou eu Kenan tanona, yefenedi au boga edii. Abela yo hola ate natuna tilaba. Bolimai 10 solau, Abela yo Sala so mahano Kanana yai. Iti yo hola ate natudi. Be Sala Abela yo fapulo, bolimai fisa solaoma, Yaubada ate natuda lai ifeneda be talaba. Naite ye tinatina lai ate gonowana natou yalaba. Tene egu tapaisoa tinaeuna Hagai. U fai na natu abe ilaba. Abela Hagai yo fai, be Hagai natuna yolaba lohea. Na Abela hesana yo tole Isamaela. Ia mo Sala teme Hagai yo debagwabuei. Huyana Isamaela ena bolima saudoidoi esega na faligigi faihona, Yaubada yo pulolau Abela ganayai. Yaubada yo kawa, yau Yaubada gigibwali. Abe egu yali ya ginauli gau yai. Abela yo tulihoba bwatano yai yo hinage Yaubada Abela yo fapulo, ou abe tano ubu mahudoidi tamadi. Au hiti matada yai, Kanana tanona ena guyaguyau abe tiabi. Na yau abe edi Yaubada ate anasiga. Au boga yai lohelohea mahudoidi hwagidi utomodi. Abela lahu Sala natu lohea abe ilaba. Ia abe pulo fasunuma wawayana. Hesana u tole Isako. Egu yali abe ya ginauli ia ganayai. Ia ana hiti matada yai abe meagai lailaina. Yau abe Isamaela ana hiti ya fatadada na, ia mo egu yali Isako ganayai. Yaubada Abela hesana yo bui Abalahama. Anihona teme lawa mahudoidi tamadi. Yaubada hinage Sala hesana yo bui Sahala. Anihona teme tinatina mahudoidi tinadi. Lahinai ne Abalahama ena fale luhana yai lohelohea mahudoidi so hwagi tomodi. Huyana Abalahama ena bolima 100 na Sahala ena bolima 90, Sala Abalahama natuna yo laba, iti hesana sotole Isako doha Yaubada yo fapulodi. Huyana Isako yo hewali, Yaubada Abalahama ena sunuma yo lafudadai. Yo pulo, natu eseesegana Isako uabi utohai, na eu fenefene ilama gaguyai. Maisega mo Abalahama, Yaubada yo tauluyei, natuna yo nonohai be ena fenefene. Abalahama yo Isako solau ai fenefene meagainayai. Isako ilaubaiada, Tamagu, ai fenefene oyagidi tewahuidi, na hiya mo gamogamona? Abalahama yo pulolau, Natugu, Yaubada ai fenefene gamogamona abe inonohai. Huyana somahano lau ai fenefene meagainayai, Abalahama natuna Isako yo paipaini, na yo tolelidie ai fenefene oyagina hewanayai. Yo fatubu natuna itohai, huyana Yaubada yo pulolau, Utalutolo, tabu kayala ufaheaya. Nai, ye nuatuhui, o asabuyegu matapaana, natu eseesegana ate uabididini. Widi diayai, Abalahama gamogamo yo ite yo aitalaafi. Yaubada ai fenefene gamogamona yo nonohai, ia mo ate Isako. Abalahama makauhana gamogamo yo fenei Yaubada ganayai. Na hinage Yaubada yo pulolau Abalahama ganayai. Paana, eu nuafene, natu eseesegana yo ginauli mahudoidi gadiai. Yau ye aigwala abe yasaguyu. Au hiti geduyai, abe tiouli aboga keipwala yadayai. Paana wo tauluigu, au boga ganayai, boga mahudoidi tanoubuyai abe sagu tiabi. Huyi ana Abalahama yo tautaulai palapa, natuna Isako yo lai sahema, yo yofafu yo lohea lailaina. Be Abalahama ena tapaisowa esega yo fatamali yo fuyo lau ena tanoyai, yo afaefana gadiai. Natuna Isako lahuna ileama. Ena kadau lofalofanayai yo lauma Abalahama afaefana edi aba miayai. Yaubada Abalahama ena tapaisowa yo fatamali yo lauma Lebeka ganayai. Ia Abalahama hidana wahana tina euna. Lebeka yo yali be ana boga yo lau afuledi, na Abalahama ena tapaisowa yo lau watai so lau Isako ena meagai. Huyi ana so mahanoo Isako Lebeka yo fai. Huya lofalofa gedunayai Abalahama yo mate. Yaubada ena aigwala yo ena yali Abalahama ganayai yo fene dohe Isako ganayai. Yaubada ena pulo aigwala Abalahama ganayai, ana isi matadayai ate gonowana tihi yawidi. Na ia mo Isako lahuna Lebeka ate gonowana ilabalaba. Isako Lebeka ena yo tapwalolo, na Yaubada ena gigibwali yo talulidi Lebeka hewanayai na Lebeka yo boga afanatuna godegode luaga. Wawaya luaga Lebeka bogana luhanayai so kwaipili na so fai abi fuyohedi. Be Lebeka yo laubaiada Yaubada ganayai, "Aisana tene yo tubutubu luhaguyai?" Yaubada Lebeka yo fapulo, "Ouyai afanatu luaga gadiai, meagai lailaidi luaga abe tilaoma. Iti so fai abi fuyohedi na natu gwaigwaina natu gedugeduna yo saguhi." Huyi ana Lebeka wawaya yo labadi, natu gwaigwaina yo kalamahanoo, yo fai kayakayai, yo yo fai olooloi, na hesana sotole Isowa. Na hinage, natu gedugeduna yo abididi Isowa ahenayai, na yo kalamahanoo, na hesana sotole Yakobo. Hodi so lai saema, Yakobo meagai miana yo fanua. Ia mo Esau halo yo fanua. Lebeka Yakobo yo gadosisiei, na Isako Esau yo gadosisiei. Lahai esega Esau ena halo lai yo fuyoma yo wesali. Esau yo pulo lau Yakobo ganayai, "Aiai wo ginauli begana ufenegu." Yakobo Esau ena pulo yo bui, "Gwaigwaina eu dudulai ufenegu." Name Esau ena dudulai Yakobo yo fenei. Naga Yakobo aiai Esau yo fenei. Isako ena pulo guyaguya idoge Esau ifenei. Yo hola ti iginauli, Lebeka na Yakobo sobwala idoge Yakobo teme Esau. Isako matana yo heaba te gana ikaikewa. Ganayai Yakobo Esau ena ginauli yo liodi yo gamogamo wapidi gadonayai yo nimanayai yo toledi. Yakobo yo laoma Isako ganayai na yo poge, "Yau Esau, ye laoma dogu upulo fatabuyegu." Huyana Isako gamogamo wapidi yo abi dadaidi, yo ena kaleko panedi yo paneidi, ena nuatu Esau be yo pulo fatabuyei. Esau Yakobo yo wayoe paana ena dudulai yo ena pulo fatabu yo gafuhi. Esau yo nuanuatu tamadi imate gedunayai, abe Yakobo itohai. Ia mo Esau ena nuanuatu Lebeka aisibai. Lebeka na Isako Yakobo so fatamali yo lau Lebeka ana boga luhadiai. Lebeka ana boga luhanai Yakobo yo mia bolima taudi. Ena mia luhanai yo nahi afanatuna yo leadi saudoudoi esega na tinaeuna esega. Yaubada Yakobo yo fawasawasa. Yakobo ena meagai Kanana yo gela afule bolimai 20. Yo fuyo ena meagai ena boga faitena, ena taupaisowa yo ena gamogamo mahudoidi. Yakobo yo wasabu ena nuatu abe Esau itohai. Ganayai gamogamo tauna yo fatamali lawei Esau ganayai. Ena taupaisowa gamogamodi so abi lawei Esau ganayai na so poge, "Eu taupaisowa Yakobo gamogamo te yo fenefene afuleu, na ate lofana abe ilaoma." Ia mo Esau masawa Yakobo ai pulo gigili. So kauhapa na so fai sawali fuyo. Yakobo makamna guyaguyaina Kananayai yo mia. Naga Isako yo mate, Yakobo na Esau Isako so kokowagai. Yaubada ena pulo fasunuma aisana Abaraham yo fenei yo dohe lau Isako ganayai na yo dohe lau Yakobo ganayai. Yosep haidana so wayoyei paana tamadi Yakobo yo gadosisi wananahai. Paana Yosep yo enosuwahi ia abe adi tanuaga. Huyana Yosep yo lau haidana gadiai, sotohaina so gimora ahali. Bolima taudi gedunayai. Huyana Iakobo ena taulaiai ia ena fanuha natuna Yosep yo fatamali yo lau haidana gadiai. Edi paa tau ite wataidi. Yosep haidana so lama miagai. Yosep ena ginauli so tilidi, so fadalahadi na so wahuidi so leama tamadi Iakobo so faite. Na tamadi yo kawa Yosep gamogamo so ai. Iakobo yo nuaheaya. Taugimora Yosep so lawei Ijip, Ijip miagai lailai na miagai gigibwalina dianai howa. Taugimora so gimora Yosep edi taupaisowa gabemani gadiai. Yosep ena taulafaata yo kaguyaguyau na Yaubada Yosep yo fatabu. Yosepa ena taulafaata lahuna yo fanuha idoge ti eno. Na Yosepa yo wayo paana Yaubada yo wasabuyei. Na ena taulafaatana lahuna yo pulo be Yosepa so lawei fale masigiliai so tole. Na ena sunuma yo tole esegai. Yaubada Yosepa yo fagigibwali. Bolima luaga luhanayai Yosepa fale masigiliai yo mia ate aisana esibai. Maihona esega Fero wasawasa mahudoina yo waleidi Ijip luhanayai. Be ena enosuwahi ti pulo faamasawa. Yaubada Yosepa yo fagigibwali gonowana enosuwahi i dedeidi. Fero Yosepa yo abiyama fale masigiliai. Be Yosepa Fero ena enosuwahi yo dedei. Teme Yaubada yo puloe abe bolima faligigi luaga abe aiai na bolima faligigi luaga abe wesali. Fero yo kauha be Yosepa yo fatowolo ia abe wasawasa faluagana Ijip ai. Yosepa lawa yo fapulodi aiai au taui bolimai faligigi luaga aiai guyaguya edi. Na Yosepa aiai lawa yo aifenedi bolimai faligigi luaga abe wesali be aiai abe au abi au ai gonogono amiu. Wesali ate ibona Ijip ai, hinage yo lau Kanana. Yakobo ana boga hiamoyai so mia. Yakobo afanatuna lailaidi yo fatamalidi so lau Ijip aiai so gimola. Na Yosep haidana ate ti ite sawali, na Yosep ia yo ite sawalidi. Yosep haidana yo lafu dadaidi, nuadi so senisidi. Yau hidamiu, tabe au wasabu. Heaheaya a gimola ahalegu, i fafuyo taupaisowa. Yaubada heaheaya yo abi yo guyau. Au laoma Ijip ai, abe ya abi nonohaimiu, omi yo ami boga. Huyana Yosepa haidana so fuyo miagai, tamadi Yakobo so fapulo teme Yosepa yo miamia, tamadi Yakobo yo kauha palapa. Yakobo ena taulaiai, ena femili mahudoidi yo abidi so lau Ijip ai so mia. Huyana abe i mate, natuna hese yo fagigibwali. Yaubada ena aiguala yo lau Abalaham. Yo fene Isako, yo fene dohe Yakobo. Yakobo yo fanatu 12, maadi boga. 12, maadi isimulita. 12, suluna Isalaela. Yosepa yo mate gedunayai ana boga mahudoidi so mia Ijip ai. Ini yo ana boga so mia lofalofa duma na bolimana yo lofa na so fanatu. So waleidi Isalaela. Bolima yo lofa gedunayai, Isalaela ana boga yo ouli. Ijip lawadi edi miayai, Yosepa so nuafuiei yo ena sagu so nuafuiei. So wasabu paana Isalaela laulauwewena yo ouli. Fero ena huya taniwaga Ijip ai, Isalaela lawadi yo fapaisowa gaibuidi, Ijip lawadi lisidiai. Ijip lawadi Isalaela yo fadudulidi be so lau luma. Edi paisowa kadidiliai kamnadi yo heaya. Ini moho Yaubada yo saguhidi. Na so tadada. Fero ena kaikaikewayai Isalaela wawaya kakakalidi so ouli. Na ena lawa yo fapulodi be Isalaela wawaya tamohodi ououlidi ti abidi na Nail howanayai ti peidi. Isalaela tinalaina hese yo fanatu be natuna taumoho. Ini yo lahuna natudi so gofa komakomanini. Huyana kaiyalana tinana be tamana gegaiyana ti gofahi. Pohayai so husai na Nail hoowanayai so fa alele. Ini mateyai so saguhi. Lofuna tubuguai yo kaikaikewa na yo itaitalau som abe itubu lisinayai. Fero natuna tineena yo kaikaikewa luhu poha luhanayai. Huyana kaiyalana yo ita yo abi natuyei. Isalaela tineena yo abi be yo ita watai na gee isibai ini tinana taulabana. Huyana kaiyalana yo tubu sahema be yo seda. Fero natuna tineena yo abi fafuyo ini sai hesana yo tole Mose. Mose yo hewali sahema na huya esegayai, Mose yo kaikaikewa na Ijip baisana esega Isalaela taulaina yo talatalai. Mose yo kaipate hidohana hidana isaguhi. Mose yo kawa wai gesai i itagu, na taulaina abe ya tohai. Ijip taulaina yo tohai na yo kokowagai. Ini moho lawa esega yo ita. Huyana Fero yo failoiei som Mose yo ginauli, na yo kaipate benage i tohai. Mose yo gela yo lau pilaa benage abe i awasi Fero ana hewahewali lisidiyai. Mose yo fafuyo sipisipi tau itaitawata dobu pitapitalinayai. Ijip boliboli yababanayai. Meagainayai tinee yo fai na afanatuna luaga. Lahai esega Mose sipisipi yo itaitawata na oyagi alaalana pilaayai yo ita. Ini moho pilaana gee i ala faini. Mose yo sigi lau na yo kaikaikewa komakomani. Yo mahano lau oyagi alaalanayai na Yaubada alinana yo poge: Mose, am ahe sumasuma u bia fahidi. Meagai fafatabunayai wo mwaimwaito. Yaubada yo poge: Mose, egu lawa ye itadi, so abi fafaheayadi. Egu lawa Isalaela ye itadi, Ijipyai so abi matemate. Be u lau Fero u ita na u abi fahidi. Huyanayai afa wahadi Abilaham, Aisak yo Yakobo ye pulo fasunumadi, edi tano wata Kenan. Waidi aga abe ti abi. Mose yo laubayada. Som abe lawa ti sibai wata sai yo fatamaligu? Som abe ya fapulodi? Yaubada yo poge: Yau sai wata lawanina yau. U fapulodi, Yau sai yo fatamaligu lisimiuyai. Hinage u fapulodi, Yau wata Yehowa. Adi mumuga Abilaham, Isako yo Yakobo edi Yaubada. Waidi wata hesagu miamia fahina. Ge ana siga. Mose yo asabu na gee ilau Fero lisina. Paana yo sibai gee gonowana i pulo komakomani. Be Yaubada Mose faletana yo fatamali ilau isaguhi. Hesana wata Eron. Yaubada Mose yo Eron yo fapulodi wata Fero abe nuana abe ipo iduma hidohana Isalaela i abi afuledi. Mose yo Eroni so lau Fara lisinayai, so poge, waidi wata Isalaela edi Yaubada alinana, egu lawa u bia afuledi be ti lau, ini mo Fara gee lisidiyai i failoi lau. Isalaela benage ti aulaha na yo bia bui be yo duduidi na so paisoa fuyo. Fara yo hola yo oaiyo wananaha be Yaubada kania hese yo fatamali lawei Ijip. Wai kanianayai wata Yaubada Faro yo faita wata Yaubada yo gigibwali wananaha. Na aboga Ijip edi yaubada. Yaubada Nail hoowana yo bui be dalaha. Na ini mo Fara ge gonowana Isalaela i bia afuledi. Yaubada fologi yo fatamali so lau Ijip so famohafu. Fara, Moses yo kai anoi be fologi mahudoidi yo abi afuledi. Maesega na fologi so mate, Fara nuana yo abi didini fuyo hei na Isalaela lawadi ge e gaeadi i bia afuledi. Be Yaubada dibwabwalu kaniana yo fatamali, na gedunai nabugala kaniana yo fatamali. Fara, Moses yo Eloni yo aleidi na yo fapulodi. Kania te au gudu na abe Isalaela Ijip ti lau afulei. Mose yo tapwalolo na nabugala so gehe Ijip yai. Ini mo Fara nuana yo poi na Isalaela ge gonowana ti aulaha. Hese wata Ijip lawadi edi gamo-gamo so oahina so mate. Ini mo Fara nuana yo poi na ge gonowana Isalaela lawadi i bia afuledi. Yaubada Mose yo fapulo be afusa yo fapeiedi Fara nuanuana yai. Huyana yo ginauli Ijip lawadi so bonu-bonu na Isalaela lawadi geeha. Yaubada Fara nuana yo lau fapoi na ge gonowana i bia afuledi. Gedunayai wata Yaubada hoowa piadi yo fatamalidi be uma-uma yo faheayadi na lawa yo tohaidi Ijip yai. Fara, Moses na Eloni yo aleidi be yo fapulodi. Yau ye heaya na au lau. Be Mose yo tapwalolo na hoowa piadi so beu gehe yadayai. Ini mo Fara nuwana yo bida na yo poi fuyo, na ge gonowana Isalaela i bia afuledi. Be Yaubada kupati baiwana yo fatamali, wai kupatidi som hoowa piadi ge ti faheayadi wata, yo ani geheidi. Gedunayai Yaubada masigili yo fatamali, na yo mia lahai faihona. Yo masigili duma be ge gonowana Ijip lawadi luma ti gela afuledi. Na ini mo amagai Isalaela edi aba miayai. Fara laupoa faligigi fati yo faalodi. Ini mo Isalaela ge gonowana i bia afuledi tilau. Paana Fara ge gonowana i moa abi, Yaubada yo oiliba benage ania gehegehena i fatamali. Wai aniana benage Fara nuwana abe ilau famalaha. Yaubada Palau yo pulo fawasabu ena ate Isalaela i bia afuledi be tilau, abe labagwai lohea lawa yo gamogamo i tohaidi. Huyana Palau yo ataei, ia ate ifanuha Yaubada i kawa wananahaei yo i awa abiei. Yaubada edaeda yo nonohai be labagwai lohea i fayawasi. Ena sai esega esega yo kawa wananahaei, teme boga esega esega, gamogamo aana tihineli be titohai. Yaubada Isalaela yo fapulodi be gamogamo dalahana tifawewehi edi fale eda gudunayai. Na fitihona tihoboi na tiai, heulai mahidana falawa so ginauli fafaisgesana. Na hinage yo fapulodi, ena tiai teme tinonoha na Aikupito tilau afulei. Yaubada yo pulo kadidili be Isalaela ginauli mahudoina so ginauli. Mahiona bolinayai Yaubada yo luhulau Aikupitoyai be afanatudi labagwai loilohea yo tohaidi. Isalaela edi fale mahudoidi gududi dalaha so fawewehidi, be Yaubada yo taugegeidi na mahudoidi luhayai soyawasi. Isalaela soyawasi paana gamogamo dalahanayai. Na ia mo Aikupito Yaubada ena lagwagayo ate ti kawa wananahe yo tilau watai. Be Yaubada edi fale ate itaugegeidi. Yaubada Aikupito afanatudi labagwai loilohea yo tohaidi. Aikupito labagwai loilohea mahudoidi somate, yo hinage labagwai fale masigiliai be yo lau Palau natuna gwaigwaina. Lawa mahudoidi Aikupitoyai sotilo be sotilo olaolawoi paana edi nuaheaya. Mahiona eseganayai Palau, Mose be Eloni yo fapulodi. Heula Isalaela au abidi be Aikupito au lau afulei. Aikupito lawadi hinage Isalaela soduduidi be heula ti aulaha. Isalaela so kauha wananaha abe Aikupito tilau afulei. Iti nai ate Aikupito ena taupaisowa. Na so laulau pulo fasunuma tanonayai. Isalaela aisana so kaihabai Aikupito so fenedi. Gole, siluba yo hinage ginauli nidudi saisaidi. Meagai nidudi lawadi Yaubada so kawa wananahayei, na Isalaela so lau wataidi, Aikupito so lau afulei. Lahaidi Yaubada Isalaela yo hoyaidi na yo gwaiedi yada pianayai. Mahenadi yo fafuyo oyagi alaalana piana. Yaubada huya ououli mahidadi na yo itewataidi edi lauyai. Na mahudoidi so fageduwatai. Sinali kuukuu gedunayai Palau yo ena lawa nuadi so buidi. Na so fanuha Isalaela lawadi tifuyoma edi taupaisowa. Yaubada Palau nuana yo gudu be lawa abe tiitei ia Yaubada esega wananaha yo tiite sawali ia Yaubada gigibwali hinage yo kadidili wananaha. Aboga Palau ma ena Yaubada. Be Palau yo ena tahogalahi Isalaela so tafowataidi be tifafuyodima edi taupaisowa. Lahainayai Isalaela Aikupito tahogalahi so itedi so laulauma iti so nuatu sawali so alo fuyohedi Palau ena tahogalahi yo gelaha kayakayana bolibolinayai. Mahudoidi so wasabu na sotilo, hidohana na Aikupito telau afulei, ita abe tamate. Mose Isalaela yo fapulodi, tabu au wasabu. Nai Yaubada abe emi i hogalahi na i fayawasimiu. Yaubada Mose yofapulo, lawa ufapulodi ti oayafa lau gelaha kayakayanayai. Na hinage Yaubada yada piana yofa oayafa lauei, yotole Isalaela na Aikupito bolibolidiyai. Be Aikupito ate gonowana Isalaela ti itedi. Yaubada Mose yofapulo be nimana yo abi itini gelaha hewanayai, na hoowa yo daili. Na hinage Yaubada mana yofatowa be hoowa gelahayai yo dudui be yo lau seuliyai yo sibayai. Isalaela so poleni na so luhulau gelahayai, tano pitapitalina hewanayai, yo bilibili na hoowa nidu luaga. Na hinage Yaubada yada edaedayai yo biafulei, na Aikupito gonowana abe Isalaela ti itedi so gelagela. Aikupito nuadi so hinelidi be Isalaela so dahali wataidi. Be Aikupito Isalaela so lawataidi gelaha edaedanayai. Yaubada Aikupito yo ginaulidi be so kabakabaleya yo edi seliot so ai talaafi. So walawi, augela, Yaubada edi yo hogahogalahi. Isalaela maguyaguyaedi so dohema gelaha nidu hesenayai. Gedunayai Yaubada Mose yofapulo be nimana yo lafu iti fuyohei. Huyana yo moabiei, hoowa yo didi fuyoma be Aikupito edi tauihala yo fakoudi. Na hoowa yo fuyoma be gonogonowana. Aikupito edi tauihala mahudoidi soyoli. Huyana Isalaela Aikupito so itedi so mate, iti Yaubada so sunumayei yo so kawa wananahayei, teme Mose ia Yaubada ena peloweta. Hinage Isalaela so kauha be so kauha wananaha. Paana Yaubada yo fayawasidi mateyai, yo paisowa maisa gesanayai. Nai iti yahili so abi gonowana Yaubada ena ti paisowa. Isalaela wana taudi so wanaidi, edi yahili tata kauhana so kauhayei. Yaubada so fadebasai, paana Aikupito edi tauihala gadiai yo fayawasidima. Yaubada yo pulo kadidili Isalaela gadiai. Idoge taugege tolehana ti kaukauhaye bolima ououli. Ti fafa nua itinidi hidohana saipoi so abi Aikupito gadiai. Yo hinage yo abi fafuyodima paisowa fafa maisa gesanayai. So kauha aitam so ginauli gamogamo ahana so tohaina so ai mafalawa fafa ist gesanayai. Yaubada Isalaela lawadi yohoya doheyedi gelaha kayakayana luhanayai. Gedunayai yohoya lawedi balabalayai na oya paanayai. Oya na esana Sinai. Tene oya te eseese gana doa hinya moo Mose widi alaala gwalina yo itei. Oya na paanayai edi kape so famwaitodi. Yaubada yo pulo lau Mose be Isalaela lawadi gadiai yo kawa, ena au moa abi egu na egu laugagayo au abi didini, omi abe au fafuyo egu lawa saisai wananahadi, na meagai tabuna. Isalaela lawadi yaluwadi ena ati abi nonoha lahai faihona gedudiai. Yaubada yolidima Sinai oyanayai maulu taguna, ma namanamalina, gahu, na hilimoya dagugu lailaina. Iya moho Mose ibona abe gonowana isae oyanayai. Yaubada laugagayo yofenedi na yo kawa. Yau iya ana emi Yaubada. Paana yefayawasimiu emi lafumate Aikupito ena laugagayo kadikadidilana luhanayai. Tabu yaubada heselodi gadiai au tabaohu. Tabu oitau au ginaulidi na au tabatabaohuwedi. Paana, yau Yaubada, teme Yaubada gahegahena. Tabu hesagu au fapaisowa gaigaibui. Lahai tabuna Sabati lahaina idoge au sibai, be au nuatuhui. Lahai faligigi esega luhadiai emi paisowa au ginaulidi. Lahai fafafaligigi luagana luhanayai emi ayawasi na yau fanua itigu. Tamau be tinau uhe asisiedi. Tabu uaiai toha, tabu umatamata ouli, tabu uaiai gafu, tabu ulaulau bwarabwara. Tabu hidau lahuna, ena fale, be ena ginauli heselodi ugado lelehiedi. Aboga Yaubada laugagayo oulina saudoidoi yo uli daa luaga tabatabadi hewadiai, na Mose yo fenei. Yaubada hinage laugagayo hudoi hudoi yo toledi idoge tilau wataidi. Yaubada yo aiguala, teme lawa te abe ipulo faguyaedi na iite wataidi, ena laugagayo te timoa abiedi. Ena tikawa yagalaedi Yaubada ena gahe abe italu hewadiai. Isalaela lawadi guau ginaulina ana ao nua tuhuna hinage Yaubada yo fenedi, be yo fanuha idoge tiginauli. Hesana teme faoigogo guauna. Kaleko lailai nayai yo gudu daili be bili luaga. Aitala sam taugabuna lawadi ibodi moho abe tilau bilina guduna gedunayai. Paana Yaubada nehee yo miamia. Ena sai esega Yaubada ena laugagayo ikawa yagalaei, abe gamogamo ileyama aba faoigogo guauna awa matanayai, na aitala sam aba gabunayai. Yo fafuyo ena aitala sam Yaubada ganayai. Aitala sam taugabuna gamogamo ne abe itohai, be aitala sam aba gabuna hewanayai abe igabu. Gamogamona so aitala sam yei, teme dalahana lawa ena heaya yo fakou, na yo ginauli be Yaubada matanayai yo aa. Yaubada Mose hidana Eloni, na ana hiti gedugedudi, yo hinelidi be so fafuyo ena aitala sam taugabuna lawadi. Lawa mahudoidi so yali teme laugagayo aisana Yaubada yo fenedi abe tiawa abiedi. Yaubada ibona abe titaba ohuei, na abe tifafuyo ena hineli lawadi. Ia moho sinali kuukuunayai, so aiguala teme Yaubada abe tiawa abiei. Na gedunayai so heaya palapa. Lahai mahudoinayai teme Mose ia Sinai oyana hewanayai, mahidana Yaubada so pulopulo. Lawa so saosao be so hala heaya tauhia abe ifuyoma. Be gole soledima Eloni ganayai na so fapulo be edi oitau idoge iginauli. Eloni oitau namanamalina yo ginauli bulumakau ana aoyai. Lawa so fatubu oitau so taba ohuei, na aitala sam so ai ginauli lau ganayai. Yaubada teme yo gahe wananaha gadiai, paana so heaya, be yo ogatalaedi abe ifatata gualigualidi. Ia moho Mose edi yo kaihaba, na Yaubada ena tapwalolo yo atahi, be ate ifatata gualigualidi. Huiana Mose oyayai yo fuyolidima na oitau yo itei teme yo gahe dio. Be laugagayo oulina saudoidoi Yaubada yo uli daanayai teme yo ai lafuketiketini. Aboga Mose oitau ne yo bibi mutumutu be yo fafuyo afusa. Na afusana yo pei luhuei hoowayai. Na lawa yo eli dudulidi be sonuma. Yaubada iwala heaheayana yo fatamali lawa hewadiai be taudi hudoi somate. Mose yo fuyo sae oyayai be yo tapwalolo hidohana Yaubada lawa ipulogigilidi. Yaubada Mose ena tapwalolo yo atahiei be yo pulogigilidi. Mose laugagayo oulina saudoidoi daana tabatabadi fwaufwaudi yo ginaulidi, be guaiguaidi yo lafuketidi yo laufanafuhadi. Aboga Yaubada Isalaela lawana yo hoya afuledi Sinai oyanayai be so lau pulo fasunuma tanonayai. Gedunayai Yaubada Isalaela yo fapulodi. Laugagayo au heasisiedi, oya Sinai au gela ahalei. Yaubada abe ihoyaimiu au lau aiguala dobunayai teme Keinan. Gahu piana hewamiuyai yo lau Keinan au lau watai. Yaubada yo aiguala Abalaham, Isako yo Yakobo, hinage yo aiguala dobuna yo fenedi adi isimulita. Yo hinage so mia boludi neehe. So waleidi Kananatis. Kananatis ate Yaubada ti fadebasahei yo ti awa abiei. Yaubada Isalaela yo fapulodi: Tabe au ite lau Kananatis, ye aiguala tano, tabe au laoma esega yo au nahi lau. Edi oitau au faheayadi, ena au awaabi, abe au fadebasaheidi na au nuafuyegu. Huyana Isalaela so bwale, Kanana siganayai. Mose lohelohea 12 yo abidi Isalaela adi susu luhadiai. Na yo fapulodi: Au lau au kaikewa, tanona au itei, teme aisana abe neehe. Yo hinage au kaikewaidi, Kanana au itedi, so kadili o so hogohogo. Lohelohea 12 so lau Kanana. Dei 40 na so fuyoma. Lawa so fapulodi: Nee tanona yo guyau na ginauli taudi. Tau kaikewa 10 so fapulodi: Nee meagaina, lawadi so kadili na so lai. Tabe ta eli faheaidi, wananaha abe ti tolelidi eda na ti aitala eda. Neehe Kaleb na Iosepa yo hinage haidadi luaga, tau kaikewa so pulo, wananaha Kanana lawadi agadi so lofa na so kadidili, gonowana abe ta aitala edi, Yaubada abe eda i hugalai. Aboga lawa ate ti atai lau Kaleb na Iosepa gadiai. So gahe Moses na Eloni gadiai. Na so pulo: Hidohana be wo leamai dobu heaheayanayai? Ikawa ai mia Ijipiai, aga ti aitohayemai ihalayai, na afalahumai yo afanatumai, ti abidi edi tau paisowa. Lawa so fanuha idoge taniwaga faufauna abe i hoyaidi ti fuyo Ijip. Yaubada yo gaheheayana yo lau oigogo gwaunayai. Yaubada yo pulo: Paana a kawayagalayegu, lawa mahudoi abe au fuyo lau yabayababa, balabala gaibuai. Iamo Iosepa na Kaleb, lawa sai ena bolima 20 abe neehe i mate na ate gonowana i lau aigwala dobuna. Huyana Isalaela lawadi so atai, baaya so ginauli nuwadi so heaya. Edi ihala gapuladi so abidi na so lau Kenan lawadi mafaidadi so hugalai. Mose yo fapulodi, paana ate Yaubada mahidadi, ate ti ataatai lau Yaubada ganayai. Huyana Fero yo failoyei som Mose yo ginauli, na yo kaipate benage i tohai. Mose yo gela yo lau pilaa benage abe i awasi Fero ana hewahewali lisidiai. Mose yo fafuyo sipisipi tau itaitawata dobu pitapitalinayai, Ijip boliboli yababanayai. Meagainayai tinehe yo fai na afanatuna luaga. Lahai esega Mose sipisipi yo itaitawata na oyagi alaalana pilaayai yo ita. Ini moho pilaana gee i ala faini. Mose yo sigilau na yo kaikaikewa komakomani. Yo mahano lau oyagi alaalanayai na Yaubada alinana yo poge: Mose, am ahe sumasuma u biafahidi. Meagai fafatabunayai wo mwaimwaito. Yaubada yo poge: Mose, egu lawa ye itadi. So abi fafaheayadi. Egu lawa Isalaela ye itadi, Ijipiai so abi matemate. Be u lau Fero u ita na u abi fahidi. Huyanayai afa wahadi Abilaham, Aisak yo Yakobo ye pulo fasunumadi, edi tano wata Kenan. Waidi aga abe ti abi. Mose yo lau bayada: Som abe lawa ti sibai wata sai yo fatamaligu, som abe ya fapulodi? Yaubada yo poge: Yau sai wata lawani na yau. U fapulodi: Yau sai yo fatamaligu lisimiuyai. Hinage u fapulodi: Yau wata Yehowa, adi mumuga Abilaham, Isako yo Yakobo edi Yaubada. Waidi wata hesagu miamia fahina, ge ana siga. Mose yo asabu na gee i lau Fero lisina. Pana yo sibai ge gonowana i pulo komakomani. Be Yaubada Mose faletana yo fatamali i lau i saguhi. Hesana wata Eron. Yaubada Mose yo Eron yo fapulodi wata Fero abe nuwana abe ipo iduma hidohana Isalaela i abi afuledi. Gehegehena Isalaela so lau Gananayai, pulo fasunuma meagaina. Diosua tau kaikewasipo luaga yo fatamalidi so lau Ganana luhanayai meagai hese hesana Yeriko so kaikewasipoi. Meagaina luhanayai taumata ouli hese hesana Raheb. Tau kaikewasipodi yo gofahidi yo gehegehenayai yo fageradi. Tau kaikewasipodi edi pulo fasunuma Raheb so fenei ategana ana boga faitena ti aitohaedi. Isalaela ena howa Jorden ti gayo dohe abe ti mano pulo fasunuma meagainayai. Yaubada Diosua yo fapulo: Dubu babadadi u fapulodi be ti gwai. Huyana dubu babadadi ahedi so tolide howa Jordenyai, howana maitiyai yo tiwa. Na dobu pitapitalinayai Isalaela so dohe so lau niduhese. Isalaela howa Jorden so gayo dohe gedunayai, Yaubada Diosua yo fapulo abi doana Yeriko ti iharai. Isalaela Yaubada so moa abiai pana aisana yo puloe so ginauli. Rahai faligigi esega luhanayai tau ihara yo dubu babadadi Yeriko so lau fote fakwawilo mara esega. Rahai faligigi luaga luhanayai Isalaela Yeriko so lau fote kwawiloi mara faligigi luaga. Edi lau fote kwawilo gehegehenayai tau ihara so alawi na dubu babadadi edi hilimoya so huenidi. Yeriko bilibilina maudona yo beulidi. Yaubada aisana Isalaela yo fapulodi, meagaina yo ginauli mahudoina so faheyaya. Hiamo Raheb ma ana boga so ite afuledi na iti so fafu yo Isalaela. Huyana lawa nidu Gananayai so miamia wasa so abi doge Isalaela Yeriko so faheyaya, na iti so asavu pana Isalaela mafaidadi abe ti hogarahi. Yaubada Isalaela yo fapulodi doge atega eana Ganana luhanayai meagai hese mafaidadi yali ti ginauli. Hiamo Ganana luhanayai meagai hese hesana Gabioni, Diosua so bwarai doge iti ate Gananayai na ti laoma. Diosua so habai doge ga eana yali mafaidana ti ginauli. Diosua yo Isalaela ate Yaubada ti laubadai ete me Gabioni hiamoidi so laoma. Ganai Diosua yali mafaidana so ginauli. Isalaela so gahe pana Gabioni so bwaraidi. Hiamo ategana aisana ti ginauli pana Yaubada matanai yali ati ginauli. Rahai fisa gedudiyai wasawasa nidudi Ganana luhanayai, Amoraiti, wasa so abi doge Gabioni mafaidadi Isalaela yali so ginauli. Edi tau hogarahi so taugogoinidi na doge Gabioni ti iharaidi. Gabioni wasa so fatamai lawe Diosua ganai doge i saguhidi. Diosua Isalaela yo abi gogoinidi na maunanai so aura so lau Gabioni. Walauhara Amoraiti so fahosolidi na so aitohaedi. Rahainaya Yaubada Isalaela edi yo hogarahi. Yaubada Amoraiti yo fanua ponoponodi. Na daa lailaina yo fatamalidima ba Amoraiti yo aitohaedi. Yaubada hinage sinali yo abi tohai na sinali ga eana Isalaela yo fenedi ba Amoraiti so aitohaedi. Rahainanaya Yaubada saipuai Isalaela yo fenedi. Yaubada waiunudi yo aitohaedi gedudiyai, Ganana lawana mahudodi so laoma esega, be doge Isalaela ti iharaidi. Diosua na Isalaela lawadi so iharaidi, na so aitohaedi. Ihara gedunayai, sulu esega esega Isalaela luhanayai Yaubada edi abamia yo fenedi, pulo fasunuma meagainayai. Yaubada mia daudaumwali yo tole, meagai esega esega luhanayai. Diosua ena tauraiyai, Isalaela lawana mahudona yo alegogoidi. Na yo fanua itinidi abi hidoana Yaubada ena pulo fasunuma ti awa abiei, huyana oya Sainaiyai yo fenedi. Lawana mahudoina yo aigwala, abe Yaubada ti sunumaei na ena pulo mahudona ti lauwatai. Yosua yo mate gedunayai, Isalaela lawadi so moapei na ge gonoadi Kana lawadi mahudoidi ti laufapitodi, yo Yaubada ena laugagayo ti abididini. Isalaela lawadi so fatubu Kana edi yaubada lisinayai so tapwalolo na ge Yawe ini Yaubada wananahana lisinayai. Isalaela ge edi baisa, be esega-esega somo yo ginauli wata so ita iti esega-esega edi guyaguyau. Pana Isalaela so moabuibui Yaubada lisinayai, be Yaubada yo faheyayadi, adi waiunu so bwai tawatawaidi. Edi ginauli so aigafuinidi, edi meagai so faheyayadi, na yo ouli duma so aitohaedi. Edi kawayagala Yaubada lisinayai yo lofa, be adi waiunu so bwai tawatawaidi, ganalonayai so muyaheyaya. Edi muyaheyayai so ita sawali, na so nuabui be Yaubada so kaianoi i saguhidi. Be Yaubada adi sagu yo fenedi be yo saguhidi adi waiunu lisidiai na nuatalu yo laoma edi tanoyai. Inimo Isalaela lawadi Yaubada so nuafuiei, na so fatubu oitau lisidiai so tapwalolo fuyo. Be Yaubada Midi lawadi yobia afuledi, be so buai tawatawaidi. Iti wata suluhese gahegahena, so mia gelegele Isalaelayai. Bolima faligigi luaga luhadiai Midi lawadi Isalaela adi aniani so abidi. Isalaela lawadi so asabu duma be duifiai so kaimia aigofa, be Midi lawadi ge gaeana ti sawalidi. Gegenayai Isalaela so tilo lau Yaubada lisinayai be yosaguhidi. Huya maesegayai Isalaela lawana hese hesana Gideon. Ai aimia aigofayai, Gideon tumatuma yo tuitui, paana Midi lawadi ibe ana tumatuma ti gafuhi. Yawe ena anelu yolaoma be Gideon lisinayai na yopulo. Gideon, Yaubada wata mahidamu. Ulau, Midi lawadi ufapulodi, wata Isalaela tibia afuledi. Gideon wata mudi tau anina. Gideon tamana wata ena katakata. Katakata nai ne hui oli somio ginaginauli wata yolau oitau lisidi. Yaubada Gideon yofapulo benage katakata ne ikai golitini, ini mo Gideon lawa yo asabuedi. Be yosaosao be yo masigili. Na aga katakata ne yokai golitini, yo ai lafu golugolu ikaa kalina. Gideon katakata faufauna yoginauli, Yaubada ena. Hia moyai gwaigwaina tamana oitau edi yoginauli. Na ainauya yoginauli yosai Yaubada lisinayai. Wata hwalahwalana lawa so ita wata sai hatahata ne yokai golitini, na so gaiheaya. So isai Gideon ena lumaia wata benage titohai. Na Gideon tamana yokawa: Hidoana benage emi Yaubada benage au saguhi. Ena ini Yaubada, ibo na isagu fuyo hei. Maesega na Gideon tamana medoha yopulo, wata Gideon ge titohai. Huya maesega na Midi lawadi so fuyo mega Israel lisidia iti ai gafuyo. So oli heaya ge gona ti fatili. Maesega na Gideon Israel lawana mahudo ni oali na benage abi tiho galai. Gideon Yaubada lau badai benage fafakilala luaga i itari be abe Gideon isibai Yaubada abe ifapaisoa na Israel isaguhi. Fafakilala gwaigwaina Gideon yoginauli wata kaleko yotole, na Yaubada yofapulo. Wabumali abe ibe ulidi kaleko hewanayai, na tabu tanoyai. Na Yaubada yoginauli. Maena na hese hinage kaleko yotole tanoyai na Yaubada yofapulo. Yokawa: Tano iwauwau, na kaleko na ge ei. Na hinage Yaubada yoginauli. Maesega na fafakilala luaga ne yo itadi, Gideon yosunuma fuyo hei, abe Israel isaguhidi na Midi lawadi abe mafaidadi tiho galahi. 32,000 Isalaela ena tau hogalai solama Gideon lisinai. Na Yaubada yokawa: Gideon, wai lawa yo ouli heaya. Be Gideon 22,000 yo fatamalidi sofuyo, iti wata so asabu ni hogalahi nane. Yaubada hinage Gideoni yo fapulo yo ka, wai yohola lawa yo ouli heaya. Be Gideoni hinage mahudo ini yo fatamali yo fuyo lumana, ena tau hogalahi oli na 300 moho yo abidi dinidi. Nei mahena na ata, Yaubada Gideoni yo fapulo yo ka, agu di ulau Midi edi kempi ena agu faifailo, abi som ti pulopulo e. Nai be gu asabu. Gideoni yo lidi lau edi sawa ya e, ma esega na yo faifailo ena. Midi ena tau ihala esega yo pulopulo. Ana eno suwahi yo gagali e. Hidana yo faifailo e, yo ka, am eno suwahi wa ite do Gideoni ena ami abe ti ai toha eda. Ma esega na Gideoni yo failo i wata yo tapwalo lau Yaubada lisina yai. Gideoni yo fuyo ma ena tau ihala lisidi yai na esega esega ena hili moya yo fenei, ena gulewa, na ena kwatili. So sai wata lawa na kempi sofa kwaulo. Hia moe Midi tau ihala so eno eno. Gideoni ena tau ihala oli na 300 wata edi toti so abidi na gulewa luhanai so toledi, ibe Midi amagai na ti ita. Ma esega na Gideoni ena tau ihala edi kwatili, gulewadi so abidi na mahudo idi so fatili, esega, luaga, na so lafu golugoludi, na mala yo faidabalalai. Edi hili moya so huwenidi, na mahudo idi so alawi: Yawe be Gideoni edi benisi. Yaubada Midi ena tau ihala yo fakogekogedi be so toatoa fuyo hedi. Ma esega na alawi yo hisa hema Isalaela edi meagai yai. So kawa: Hogalahi. Na Isalaela mahudo ina yo kalamahano be Midi tau ihala na so ai dahali edi. So ai toha edi, yo ouli duma na mahudo ina so dahali taluhi Isalaela edi bwatano yai. 120,000 Midi ena tau ihala so mate nei lahaina yai. Na Yaubada Isalaela yo saguhidi. Isalaela lawadi Gideoni so fanua benage ti tole edi baisa. Gideoni yo ka, wata ge benage medoha. Na huyana hogalahi ai na som, ula kau namanamalidi atano. Esega esega egu au soi. Isalaela lawadi gole mahudo na so tanogogo ya mata. Ena peitau lailaina. Gideoni gole ne yo fapaisoa be kaleko hudoi yo ginauli, itana doa baisa hudoi tau tapatapalolo ana leli. Isalaela lawadi kaleko na so ita wata so tabaohu lau lisinai, doa oitau. Yaubada yo ita wata, Isalaela baaya so ginauli fuyohe. Be oitau lisidi ai so tapatapalolo. Yaubada yo le ofahi wata, muya gabala, kamna heaya yo toelawei edi mauli luhana yai. Isalaela so itaitai be yo lau be ge gonoadi wata, Yaubada so kaianoi be sagu hese yo fenedi. Na Yaubada tau hai sagusagu hese yo fenedi. Wa i miamia te so miamia i bolima bolima. Makai maluaga heaheaya ti ginauli, Yaubada abis ifaheayadi, makai maluaga ti nuabui, Yaubada abi tau hai sagusagu i fatamali, huyo oli medoha me so miamia. Na imo, Yaubada wata tau hai sagusagu huyo oli hafa tamalidi na. Isalaela lawadi yo sagusaguhidi adi waiunu yai. Gehegehena yai, Isalaela lawadi Yaubada so kaianoi benage edi baisa esega lai, itana doha dobu haisa edi baibaisa. So fanua edi baisa nani benage kwaluna i lofa, i kadidili, na benage i gwaigwaiedi hogalahi huyadi yai. Yaubada yo ita wata, ge i fanuha, na haai edi kaiano be haaina yo fenedi. Saulo ia teme Isalaela adi tanuaga gwaigwaina. Ia teme lohe aga lofalofa na hewali guyaguyaena. Be ena lawa so fanuha. Saulo ia teme tanuaga guyaguyaena bolima fisa luhadi ai Isalaela yai. Na ena laulau yo bubi fafio lawa heayana. Be Yaubada yo kawayagalayei. Yaubada hena ge luha yai, lohe si yo fakasa, abi fafio Isalaela adi tanuaga, be Saulo i fala fanafoha. Isalaela hewalina hese, hesana Dawida, Yaubada yo hineli, yo fafio adi tanuaga, Saulo yo fala fanafoha. Dawida ana paisoa teme sipisipi yo iteitewataidi Batalehema yai. Na huyanidu, tamana ena sipisipi yo iteitewataidi. Dawida layoni yo bea yo tohaidi, huyana dogo tamana ena sipisipi ti aidi. Dawida ia teme lawa nualidilidi na lawa guyaguyaena, na Yaubada yo aoabiyei. Dawida yo laisahe mate i fafio lawa ihaihalana, yo adi tanuaga. Huyana Dawida mahewalina yai, loa hese lailaina madan so hogalahi, hesana Golaieti. Golaieti ia teme ihala so faata. Yo hina Golaieti ia teme lawa kadikadilina, na agana lofana teme doa fale lofalofadi duhudi. Iamo Yaubada Dawida yo saguhi, me Golaieti so tohani Isalaela so fayawasidi. Dawida hina ihala nidu yo bwa itawatawaidi, ne Isalaela adi waiunu madodu tohaidi. Be namehe Isalaela Dawida so kawaguyaguyauye. Saulo teme wide de guapu palapa. Pan lawa madoodi teme Dawida so fanua. Saulo yo lafudada mafisa dogo i tohai, na Dawida yo miamia aigofa. Lahi esega, Saulo yo la Dawida yo loya dogo i tohai. Yo la ena duifina yai yo laloya, na Dawida yo mia aigofa. Dawida teme Saulo diana yai na ati ite. Ena kaleko mosina ne yo tomo afule, na yo ka ya da fanua abi ya tohaiu, na ya fafuyu adi tanuaga. Huyana Saulo ihala yai yo mate, Dawida yo fafuyu Isalaela adi tanuaga. Ia teme tanuaga guyaguyaena, be ena lawa so fanua. Yaubada ena kawaguyaguyau teme Dawida gana yai. Dawida ihala taudi yo ihalaidi, na Yaubada yo saguhidi Isalaela adi waiunu so bwa itawatawaidi. Dawida Isalaela yo ginauli fafuyu ena Basileia. Huina Dawida ena huya tanuaga yai, Isalaela teme yo gigibwali, na yo fagogo. Dawida yo fanua teme dogo dubu i ginauli, be namehe Isalaela ti tapololo yo ti fenefene. Bolima 400 luhana yai, Isalaela teme so tapotapololo yo so fenefene gwau Mosi yo ginauli luhana yai. Yaubada peloweta Nateni i fatamali be wa Dawida gana yai be yo fapulo, o ati gona dubu u ginauli, paana o ihala lawana. Na natum abi i ginauli. Na iamo o abi Yaubada ina guyaguyau lailaina hewa yai abi i talu. Na au boga esega abi i laisahema be egu lawa i tanuagaidi ata anasiga. Na Yaubada abi lawa hese i hineli, be i lama tano ubu yai, abi lawa madoodi edi baaya yai i fayawasidi. Huina Dawida pulo te yo atahi, malutuna Yaubada yo latoiye ni u fadebasai, paana Yaubada ena pulo fasunuma yo ena pulo guyaguyau ia hewana yai. Iamo, Dawida ati i sibai Yaubada ginauli aisana abi i ginauli. Huyana yo tubu, Isalaela ya so saosao be bolima 1000 matada yai adi tanuaga abi i lauma. Bolima yo lofa, Dawida lagagayo yai na sunuma yai yo itewata. Be Yaubada ina kawaguyaguyau ia hewana yai. Iamo, yo laoma ena yawasi ana sigasiga yai, Dawida heaya hese lailaina yo ginauli Yaubada matana yai. Lahi esega, Dawida ena tau ihala yo fatamali di so lau so hugalai. Dawida ena fale hewana ni yo kaikaikewalidi, tina hese guguhina guyaguya ena teme yo siwasiwa. Hesana teme Batasiba. Dawida tina enu kaikewai gehei ate ilau, na lawa hese fatamali bolo tina enu ana halulu. Be mahedana so enu. Huya kuku geduna yai, Batasiba, Dawida ena pulo fatamali ia teme yo boga. Batasiba lahuna hesana teme Urai. Urai teme Dawida ena tau ihala hese guyaguya ena. Huyana Urai ihala yai yo fuyoma, Dawida yo fapulo bolo ifuyo ila lahuna gana yai. Na Urai teme wai o fuyo, pana afadana mahudoidi teme ihala yai. Urai, Dawida yo fatamali yo fuyo lau ihala yai. Na Dawida, tau ihala adi tanuaga yo fapulo teme Urai ila kaikaina itole be name abi titohai. Urai yo mate geduna yai, Dawida Batasiba yo fai. Geduna yai, Batasiba Dawida natuna yo laba. Yaubada teme Dawida gana yo gahe palapa, pana lalau heya ni yo ginauli. Be peloweta Neteni yo fatamali. Ula Dawida gana yo fapulo teme lalau heya ni yo ginauli. Dawida ena lalau gahe heya gadi yai, yo nuabui. Na Yaubada yo pulo gigili. Ena yawasi luhana maidoona yai, Dawida Yaubada yo lawatai, yo abiyei, huya heya yai, huya guyau yai. Yaubada ena kodikodi yo di Dawida hewana yai, pana Dawida heyaheya yo ginauli. Dawida natuna loheyana teme yo mate. Na Dawida ana boga luhana yai, teme sohogala esegaidi edi yawasi luhana yai. Dawida ena gigibwali fatubu yo lidi bilaulau, pana Dawida Yaubada matana yai, ate idudulai. Iamo Yaubada Dawida ia teme yo fanuha, pana ena pulo fasunuma ia gana yai. Gedu yai, Dawida yo Batasiba natudi loheyana so laba. Hesana so tole teme Solomon. Bolimai solofa gedudi yai, Dawida yo mate. Natuna Solomon yo fatubu Isalaela yo tanuagaidi. Yaubada yo pulo lau Solomon gana yai. Aisana wo fanuha wananahai? Huyana Solomon sanapu yo kaihabai, Yaubada yo kauha duma. Paana ia ibona sanapu lawana tano ubu yai. Yaubada yo fenei. Solomon ena yawasi yai ginauli mahudoidi yo kaipateidi. Iyo, sanapu lagwagayona ia ganayai. Yaubada hinage Solomon yo fagapola dumai. Yelusalema yai Solomon dubu yo ginauli. Tamana Dawidi ena oiliba yo falawata. Lawa neehe so tapwalolo Yaubada ganayai. Na, edi fenefene so fenei dubu luhanayai. Doha wadubona gwau luhanayai oigogo so ginaginaulidi. Na, Yaubada yo lauma didigana dubu luhanayai. Yo mia ena lawa faitedi. Iamo Solomon ena fanuha meagai nidu tinatinadi. Solomon Yaubada yo kawayagalayei, be tinatina taudi yo faidi. Begana abe 1000. Tinatinadi meagai heselodi yai so lauma. Yo, edi yaubada bwalabwala so abidi, mafahaidadi, so fafuyo edi aba tapwalolo gadiyai. Huyana Solomon yo tautaulai, ia hinage Solomon, edi yaubada bwalabwala gadiyai yo tapwatapwalolo. Yaubada yo gahe Solomon ganayai. Solomon ena kawawananaha Yaubada ganayai yo hogohogo. Yaubada ena aigwala Isalaela lawadi gadiyai, abe idalidi basileia luaga. Solomon ena mate gedunayai. Solomon yo mate gedunayai natuna Lehoboam yo fafuyo Isalaela adi tanuaga lailaina. Lehoboam teme taumia masigili. Lawa taudi Isalaela meagainayai so lauma gogo be idoge tifawananaha edi tanuaga. Lawa so fatalapili Lehoboam ganayai: Solomon yo ginauli mai be e paisowa kadidili na takesi lailaidi so famaisadi. Lehoboam edi fatalapili pulona yo fafuyo: Apoge tamagu Solomon yo fapaisowa dumaimiu. Iamo, omii abe ya fapaisowa dumaimiu, aga tamagu Solomon. Na, abe paisowa mwahumwahudi au ginaulidi, aga tamagu Solomon yo fapaisowamiu. Sulu faligigi luaga Diuda dobunayai Lehoboam so ai oyei. Sulu luaga moho mahidadi. Neehe sulu luaga ne so fafuyo Diuda Basileiana. Sulu faligigi luaga Isalaelayai, edi kawawananaha Lehoboam yo hineli lawa hesana Jeroboam, edi tanuaga. Edi meagai guyaguyaina so fatubu nidu bawuliai. Isalaela tanona nidunayai, be so atai Isalaela meagaina. Jeroboam yo ite faheaya Yaubada, lawa yo ginaulidi be heaheayai so mia. Jeroboam, Yaubada bwalabwala luaga yo ginaulidi, ena lawa edi aba tapwatapwalolo. Ganayai na, Yaubada wananaha dubuyai tinuafuyei, Diuda meagainayai. Meagai luaga Diuda na Isalaela, so fawaiunu na so hogahogalahi fuyohedi. Meagai faufauna Isalaela luhanayai tanutanuagadi, iti heaya yo tanuagaidi. Mahudoidi teme so mate. Isalaela lawadi nidudi, so fanuha idoge titanuaga edi meagaiyai. Mahudoidi tanutanuaga yo lawa mahudoidi Isalaela meagainayai, Yaubada bwalabwaladi so tapwatapwalolo gadiyai. Yo faesegahi, nuabida yo lahai hesolodi wawaya kakalidi so abidi, edi fenefene, edi Yaubada ganayai. Tanutanuaga Diudayai, teme iti Dawida laulauwewena. Hesolodi teme so guyau, tanuaga dudulaina, yo Yaubada so tapwalolo ganayai. Iyamo mahudoidi heaya so ginaulidi. Yo oitau gadiyai so tapwatapwalolo. Na tanutanuaga hesolodi teme afanatudi so nua afuledi, Yaubada bwalabwala gadiyai. Diuda lawadi mahudoidi teme Yaubada so kawayagalayei. Yo so tapwalolo Yaubada nidu gadiyai. Isalaela idi dedede luhanayai, Yaubada peloweta ifatamalidima gadiyai. Pelowetadi Yaubada wasana so atai, yo hinage Yaubada wasana lawa so fapulodi. Ilaija ena huya pelowetayai, Alab ena huya wasawasa Isalaela Basileiana luhanayai. Alab teme lawa heaheayana, na lawa yo fapulodi, be Yaubada bwalabwalana hesana Bala, ganayai so tabatabaon. Ilaija yo pulolau Alab ganayai: Ate gana usa yo wabumali Isalaela Basileiana luhanayai, ana sigana aisana ya puluyei. Pulona te Alab ganayai yo gahi palapa. Yaubada Ilaija yo fatamali be yo lau balabala gaibuyai, ho'owa kakalina hese ganayai. Pana Alab yo fanuha idoge Ilaija itohai. Walahwala yo maimelafi yauyauouli, kiu ana falawa yo gamogamo fitihodi so ababidima ganayai. Alab ma ena tau ihala Ilaija so laulau loyai, hiamo ate gana tisawali. Ai wesalina yo lai be yo laulau, na ho'owana yo fatubu be yo tiwatiwa. Ilaija yo lau meagai hese. Meagainayai, kwaihabu hese ma natuna loheyana, be gana be adi aiai igehe pana wesali. Hiamo Ilaija so ite watai, Yaubada ena fenefene teme gadiyai. Adi falawa, adi ho'owa, yo adi mai ate igehe. Wesalina luhanayai, iti ma adi aiai. Ilaija gadiyai yo mia, bolimai fisa. Bolima faihonana bolibolinayai, Yaubada Ilaija yo fatamali be yo fuyo Isalaela Basileianayai, be doge Alab mahidana tipulopulo, pana Yaubada abe usa ifatamali fuyoheiyama. Huyana Alab Ilaija yo itei, tetedoha yo pulo: Ou heahea tauginaulina. Ilaija Alab ena pulo yo bui, na tedoha yo pulo: Ou moho heahea tauginaulina. Yaubada wananahana wo tole afulei, na Bala gana wo tabatabaon. Isalaela lawana mahudoina, ufatamalidi be tilaoma oya Kameleyai. Isalaela lawana mahudoina, yo hinage Bala ena peloweta olidi 450, so lau oya Kameleyai. Ilaija yo pulolau lawadi gadiyai: Yolo faduma, nuami afafakasadi. Ena apoge Yaubada ia Yaubada wananahana, ena opaisoa. Na ena apoge Bala ia Yaubada, ena opaisoa. Ilaija yo pulolau Bala ena peloweta gadiyai: Gamogamo au tohai na o abi nonohai abe emi fenefene. Hiamo tabu oyagi ahuehueni. Ginaulina esegana abe ya ginauli. Taga Yaubada eda tapwalolo yo buiyama oyagi ena, ia Yaubada wananahana. Bala ena dubu babadadi, edi fenefene so abi nonohai, hiamo ate oyagi tihueni. Aboga Bala ena peloweta mahudoidi so tapwalololau Bala ganayai, na sopoge: U atailauma gamayai, Bala. Lahai lofalofana so tapwaolo, so alawoi, yo hinage naipiena so tomo fuyo hedi, hiamo edi tapwaolo ate buina i fuyoma. Lahina gehegehenayai, Ilaija ena fenefene Yaubada ganayai yo abi nonohai. Aboga yo pulolau lawa gadiai, "Ho'owa tabuna oulina 12, fenefenena hewanai au ini ana siga na gamogamona fitihona, oyagi, yo hinage bwatanona fenefenena gabulanayai, mahudo'ina ti wauwau." Aboga Ilaija yo tapwaolo, "Abalaamo, Isako, yo Iakobo edi Yaubada, lahina te ganayai, Isalaela u fa'itedi dogo ou teme edi Yaubada, yo hinage yau eu tau paisoa. Egu tapwaolo u buiama, be lawadi te ti itei dogo ou teme Yaubada wananahana." Sinalinanayai, oyagi yadaena yo be'ulidima be gamogamona fitihona, oyagi, da'a, wenu yo hinage ho'owana fenefenena gabulanayai, yo ai gabuinidi. Huyana lawa so itei, so be'ulidi tanoyai, na so poge, "Yaubada ia Yaubada. Yaubada ia Yaubada wananahana." Aboga Ilaija yo poge, "Tabu Bala ena peloweta au ite afuledi be ti gelagela." Aboga Bala ena peloweta so lauloyaidi, be so sawalidi na so lawedi be so ai tohaidi. Aboga Ilaija yo pulolau Alab ganayai, "Sinalina te ganayai u fuyo eu meagai, pana usa teme yo laulauma." Ate lofa na yada yo duba, na usa la'ila'ina yo fatubu. Yaubada wesali yo falautom, na yo kawananahei teme ia Yaubada wananahana. Ilaija gedunayai, Yaubada lohea hese hesana Elsa yo tiniwae be yo fafuyo ena peloweta. Yaubada gigibwali tauna yo ginauli Elsa ganayai. Gigibwali hese yo ginauli teme Neimen ganayai yo tubu, tau ihala edi la'ila'ina, ia teme wapi wahina yo abi. Neimen Elsa wasana yo atai, yo lau Elsa ganayai na yo kaihabai i doge i faguyaguya'u. Elsa Neimen yo fapulo, "U lau ho'owa Joden ganayai, na u siwa mala faligigi luaga." Gwaigwaina Neimen yo gahe, na ate i fanuha i ginauli, pana ite'itena ate i guya'u. Na gehegehenayai, nuwana yo senisi, na yo fadawa fuyo hei mala faligigi luaga ho'owa Jodenyai. Gehegehena huyana yo tapo iti, wapina teme yo guya'u. Yaubada guyaguya'u yo fenei. Yaubada peloweta taudi yo fatamalidima. Pelowetadi lawa so fapulodi tabu oitau gadiai ti tabataba'om. Hiamo doge ti fatubu be ti fanufanuha fuyo hedi. Pelowetadi edi pulo kadili lawa so fenedi, tabu ti fatubu i doge laulau heaheana ti ginaginauli. Na hiamo Yaubada i doge ti moa abiei. Yaubada abe ena fakasa i fenedi, doge iti so taumaya, na Yaubada abe i ai panisiedi. Huya ouli lawa ate Yaubada ti moa abiei. Yaubada ena peloweta so abi fayayainidi, yo hinage so ai tohainidi. Lahai hese, peloweta Jeremaya so peiluhuyei ho'owa asenayai, na so ite afulei be doge i mate. Jeremaya yo yolilidi bigabigayai, na yo lidi yo lau palapa asena luhanayai. Hiamo wasawasa yo famuyamuyaei, be ena tau paisoa yo fapulodi, be Jeremaya yo hola ate i mate, ho'owana asenayai so soli itini. Lawa pelowetadi so wayo'oedi, hiamo pelowetadi hola Yaubada ena pulo so pulopuloei. Edi pulo kadili lawa so fenedi, ena ate ti nuabui, Yaubada abe i faheyayadi. Pelowetadi hinage lawa so fanua itinidi Yaubada ena pulo fasunuma, teme Yaubada Esegana abe i lauma. Isalaela edi basileia na Iudea edi basileia, basileiadi luaga so moabui, Yaubada ate ti moa abiei. Laugagayo so utusi huyana Yaubada yo ginauli mahidadi Sinaiyai. Yaubada wasawasa hese yo fatamali teme ti nuabui na ti fadebasahei fuyo Yaubada, na ate ti fanuha ti moabui. Yaubada basileia luaga yo panisidi, i doge adi waiunu ti faheyayadi. Asalia lawadi empaeadi, iti tau gigibwali, tau gahegahe miagaina, Isalaela basileiana so faheyaya. Asalia lawa so ai tohaidi Isalaela basileianayai, na edi guyaguya'u so tanoidi, edi miagai so ai gabuinidi. Asalia tanitaniwagadi so lamagogo, gogo lawadi yo hinage tau sonosonoga so abidi so lawedi Asalia. Isalaela tau dehadeha ate ti aitohaedi na somia Isalaela basileyanayai. Naga Asalia lawadi miagai hesolona so abiama somia tanonayai Isalaela basileyana. Na lawadi miagaina so faheyaya, faledi so ai ginauli, na so nahi lau Isalaela lawadi gadiai somia. Isalaela adi isi mulita, so nahi lau miagaidi lawadi, na so aleidi Samalia lawadi. Iudea basileyana lawadi so kaikewa Yaubada so itei. Isalaela basileyana lawadi yo panisidi, paana ate ti fadebasahe yo ti awaabie. Na iti oitau so fadebasaheidi, yo hinage Kananatisi lawadi edi guyahu so fadebasaheidi. Yaubada peloweta yo fatamali yo fapulodi, na ate ti fanuha ti atailau. Huyana bolimai 100 gedunayai, Asalia lawadi Isalaela edi dobu so faheyaya. Yaubada Nebuhaza yo fatamali, Babiloni lawadi edi wasawasa. So fatamali idoge, ihugalahi basileyayai Iudeayai. Babiloni empaeradi so gigibwali. Iudea wasawasana yo fanuha idoge Nebuhaza tau paisowana, ifamaisa bolimai luhadiai. Bolimai fisa solau gedudiai, wasawasa Iudea mafahaidadi Babiloni so hugalahi. Babiloni lawadi so hugalahi mafahaidadi Iudea basileyana. Jelusalem miagaina so faheyaya, na aba tapwalolo so faheyaya, na miagaina ginaulidi so abidi, na aba tapwalolo hinage ginaulidi so abidi. Iudea wasawasana so panisi ihalayai. Nebuhaza solodiadi wasawasana afanatuna so aitohaedi yapanayai, na hinage matana so faheyaya. Gedunayai wasawasana so abi solawi falemasigiliai, nehe imati Babiloni luhanayai. Nebuhaza na ena tauihala lawa so abidi solaweidi basileya Iudea yo yolau Babiloni. Nehe somia so deha na so uma filudiai. Nehe sinalinanayai Yaubada lawadi yo eli duduidi nehe timia aigwala dobunayai yo wali esali. Naga Yaubada ena lawa yo panisidi baayayai na yolaweidi exeliai. Ate inua fuiedi yo aigwalaedi, Yaubada yo kaikewa lawa yo pulolau, au kaikewa lau pelowetaganayai. Yaubada yo aigwalaedi. Gedunayai bolimai 70, abe au fuyo aigwala dobunayai. Huyana bolimai 70 gedunayai Kusi, Penisa edi wasawasa, yo tolidie Babiloni. Penisa empaeradi yolau fanafoha Babiloni lawadi edi empaer. Na Isalaela lawadi so aleidi Jiwisi na somia Babiloniai. Jiwisi babadadi so nuatuhui tanona Iudea. Pesian lawadi so kadili na so nualidilidi. Lawa so saitawaidi. Hegoyayai gedunayai Kusi, Pesian lawadi edi wasawasa, Jiwis yo fapulodi, au fuyo Jiuda, aumia Pesian yo Jiudayai. Abe moni ya aifenemiu emi fale lailaid au ginaulidi. Gedunayai bolimai 7 exeliai, Jiwis so fuyo solau Jelusalem, Jiudea luhanayai. Huyana Jiwis lawadi so bwale Jelusalemiai, edi dubu so fatoolo miagaina yo kwaulo na lawadi hesolodi so taniwagaidi. Solau ahaledi na solau aigwala dobunayai neehi so fadebasai edi dubuyai. Fafatubuyai, Yaubada yo oiliba teme wasawasa abe ifatamaliama. Tene ia teme Yaubada ena aigwala gwaigwaina wasawasa abe ifatamaliama Adama yo Ewa gadiai. Yaubada yo aigwala teme Ewa ana bogayai hese abe tilaba be mwata paana i eboai mutumutui. Tene ia mwatana teme Ewa yo bwalai, ia teme Diabolo. Tene aigwalana anihona wasawasa be ilaoma be Diabolo i saitawatawai. Yaubada Abalahama gana yo aigwala yo ka ougauyai, lama dodi tano ubuyai abe ainauya saisaina tiabi. Tene ainauya saisaina anihona be faamagai huyana wasawasa ilaoma ena huya matadayai. Ia abe edan ifahegoya, be lawa madona tano ubuyai abe ifayawasi. Yaubada peloweta Mose yo aigwalayei, yo kawa, peloweta hese abe i abitiama doa Mose. Tene ia teme aigwala hese, wasawasa abe ilaoma huya gedugedudiai. Yaubada taniwaga Dawida gana yo aigwala, yo kawa, au bogalai abe itewata, na Yaubada ena lawa i taniwagadi ata anasiga. Tene ia anihona, wasawasa ia abe Dawida ana boga wana nahanalai. Yola peloweta Jeremaia ganayai, Yaubada hinage yo aigwala teme yali faufauna abe iginauli. Doho ate yalina yo ginauli mafadan Isalaela, Sinai oyana hewanayai. Tene yalina faufauna, Yaubada ena laugagayo abe ena lawa nuanuadia iuli. Be lawa edi Yaubada ibodi abi tisibai. Be tifafuyo ena lawa. Yaubada edi heya maidoina abi ipulo gigili. Tene wasawasa na yo lawama, ia abe yali faufauna ifatubu. Yaubada peloweta yo fapulodi, wasawasa ia abe peloweta, ia abe prist, yo ia abe tani waga. Peloweta, ia teme lawa hese, Yaubada ena pulo yo atahi, aboga Yaubada ena pulo, lawa yo fapulodi. Tene wasawasa na, ia teme Yaubada yo aigwara yei, abi ifatamaliama, teme peloweta guyaguya e wana nahana. Isalaela, edi prist, edi fenefene so eginauli Yaubada gana yai. Edi lawa debadiai, be edi ya heya ya bila fanafohadi, Yaubada ena kodikodili gana yai. Prist hinage edi lawa edi sota pololo. Na wasawasa, ia teme prist guyaguya e wana nahana. Ia abi ifenefuyo hei, ifafuyo fenefene guyaguya e wana nahana, Yaubada gana yai. Tani waga, ia teme toa ifakasa, aba tani waga miagai na yai, na tau aifagilu lawa gadi yai. Wasawasa, ia teme tani waga guyaguya ena. Sa ia abe gonowana, abe iduuna, ana mumuga, Dawida ena telona yai. Ia teme gonowana tano ubu, maidoina i tani wagai ata anasiga. Na gaea na, huya ouli, dudulai yai, i aifagilu. Na nuatu dudulai yai, iginaulidi. Yaubada ena peloweta, sopulo faa magai, ginauli hesolodi, taudi wasawasa gana yai. Na peloweta Malakai, hinage yo pulo faa magai, peloweta saisaina, abe ilawama, na geduna yai, wasawasa abe ilawama. Peloweta Aisaia, hinage yo pulo faa magai, teme tina eu, lumaluma gwa ugesana, wasawasa abe ilaba. Na peloweta Malakai, yo pulo yei, abe Betelehema yai tilaba. Peloweta Aisaia, hinage yo pulo yei, wasawasa ia abe Galelia imia. Na, tanuanua heya lawadi maidoidi abi kumakumanidi. Na yahali tatawasana, i wasawasa yei be pilisini ibi afuleidi. Yo hinage, sopulo faa magai fuyo hei, wasawasa, ia abe tawahe oha ifayawasidi, lawa safaledi, ate gona ti ataatahi, ate gona ti kaikewa, ate gona ti pulo, yo ate gona ti laulau. Peloweta Aisaia hinage yo pulo faa magai, wasawasa abe tiwa eyo yei ata ana matapaa aisana. Peloweta nidudi hinage sopulo faa magai, safale wasawasa sotohai, abe ena kaleko tipile yedi. Na hidana wana nahana, ia abe inona afulei. Peloweta Sakaia hinage yo pulo faa magai, hidana wana nahana, abe tifa maisa, siluba 30ai. Tene teme wasawasa ia maisa na huya na so inona afulei. Peloweta hinage sopulo yei, abe idohana wasawasa imate. Peloweta Aisaia hinage yo pulo yei, abe lawa hewanai tifulai, abe ti lawa falihuai, yo abe ti talai. Wasawasa, abe ti situ fapatu, na muya lalaina yai abe imate. Ia mo ata aisana heya na iginauli faheaya. Peloweta hinage sopulo yei, wasawasa teme ia lawa guyaguya ena, ata ena heya heya aisana. Na ia mo abi ia imate, be lawa edi ya heya ya maidoina abi iwahui. Ia ena mate yai, abe fanufanuha iliama, Yaubada be lawa bolidia itole. Be tene anihona, Yaubada ena yali, teme wasawasa, abi ti abi lawa guyaguya uei. Be peloweta, sopulo fuyo hei, wasawasa abe imate, na Yaubada mate yai abe ifatolo fuyo hei. Be wasawasa ena mate be ena tolo fuyo yai, Yaubada, ena oiliba abi ifawananaha, tau heya ifayawasidi, na yali faufauna ifatubu. Yaubada, ena peloweta, ginawa maidoina sopulo faa magai, wasawasa ena huya lauma. Ia mo wasawasa, ate ilauma, teme peloweta na lai ena huya yai. Bolima 400 geduna, pulo fasunuma, anihona yo amagai, ana huya wananahana yai. Yaubada wasawasa, abi ifatamaliama, idima tano ubu yai. Eda dedede Yoane solaba. Odubodii ai Yaubada lawa gadiai i pulo lau, abe anelu yo peloweta gadiai i pulo lau be ti fapulodi. Na ia mo bolimae 400 solau ate i pulo lau gadiai. Maisega na anelu Yaubada wasana yo leama yo lau prist hesana Sakalia ganaai. Sakalia yo lahu na Elisabeta teme iti lawa aadi. Elisabeta ate natuna lai ilaba. Na anelu Sakalia i fapulo, lahu abe natuna, hesana abe utole Yoane. Ia abe Yalua Tabuna i famohafu, yo hinage wasawasa ena lawa abe inono haidi. Sakalia yo pulo bui, lahu gu be yau teme e tinatina lai be tautaulai. Abe hidohana yasibai abe i tubu teidoha? Na anelu yo pulo bui Sakalia ganaai. Yau Yaubada i fatamaligu i lauma wasa guyaguya ena yefeneu. Na matapaana atu u kawawananaha yegu, nai i yolau ate gonoana u pulopulo ana siga na kayala tilaba. Maisega Sakalia ate gonoana i pulo. Anelu Sakalia yo gele afulei. Gedunaai ai Sakalia yo fuyo ena abamiai ai, lahuna yo fatubu yo boga. Huyana Elisabeta yo boga ena omahia faligigi esega, anelu esegana yo tau amagai Elisabeta efana hesegana ai. Ia hesana Malia. Ia tina euna ate aisana hese isibai. Solau moai abe lohea hese hesana Iosepa i fai. Anelu yo pulo lau, abe u boga na natu u laba, abe hesana utole Yesu. Ia abe Yaubada hisahisahena natuna, na abe ena tanuaga ate ana siga. Malia yo pulo bui, hidohana abe teidoha yau ate aisana yasibai? Anelu yo pulo fa amagai, Yalua Tabuna abe i laoma gauyai, na Yaubada ena gigibwali abe i famohafu. Be wawayane abe i tabuna, yo Yaubada natuna. Malia yo kawawananaha yei, anelu aisana yo pulo yei, na yo fanuha. Anelu Malia yo fapulo gedunaai ai, yolau Elisabeta yo aitaumanai. Sinalinaai ai Elisabeta Malia yo atai ena aitaumana, Elisabeta natuna boga luhanaai ai yo sulusulu. Malia yo Elisabeta sokau hagogo, paana Yaubada aisana yo ginauli iti edii. Malia ena aitaumana, omahia faihona gedunaai ai, Malia yo fuyo ena fali. Elisabeta natuna lohea yolaba gedunaai ai, Sakalia yo Elisabeta kayala hesana sotole Yoane, doha anelu yo fapulodi. Yaubada Sakalia yo fapulo be yo pulo fuyo. Sakalia yo pulo yo kawa, Yaubada ta fadebasae paana ena lawa yo nua tuhuidi. Ou u natugu abe ti waleyu Yaubada hisahisahena ena peloweta. Ia abe lawa i fapulodi hidohana lawa abe edi heaheaya pulo faana ti abi. Malia so katinuai bena ge lawa hudoi gueguena i fai, hesana Iosepa. Iosepa wasa yo abi wata Meli yo boga. Ini bona yo siba fuyo hei wata, ini ge natuna. Ge i fanuha Malia i fataumaea be, benai benai, yo eliba hidohana i tausohoi. Bena ge i tausohoi na, anelu yo laoma be yo pulo lau Iosepa lisinaai ai, eno suwahi ai. Anelu yo poge, Iosepa, tabu u asabu, Malia u abi be lahu. Na kayalane boganaai ai, wata Yalua Tabuna lisinaai ai yo lauma. Abe i fanatu, be tau moho. Hesana utole Yesu. Anihona wata, Yawe tau haisagusagu. Paana ini abe lawa ena heahea mahudoina abe i suwafai. Haai na Iosepa Malia yo fai. Yo abi lawe ena luma, na yo fafuyo lahuna. Ini moho, ge mahidana ti eno, yo lawe e kayalane yo yosi. Huyana Malia ena fanatu yo tau hanahanau be yo laulauma, na Lomen gabemani lawa mahudoina sowalei be sofapulo, soka, esega esega u fuyo, hiamo e waham ena abamia namea hesam ti uli. Iosepa na Malia abe edaeda lofalofana ti lawi, paana hiamo e somiamia wata Nasareti, na abe ti lau Betelehem. Paana wahadi Dewidi wata ini ena meagai Betelehem. Huyana somahano Betelehem yai, aba eno sodabadaba be sodaba be ge lai ti sawali. Na aba eno esega mo sosawali wata hiamwae gamogamo edi aba mia. Kayala wa name solaba, na tinana yo faenolidi yai gamogamo edi aba aniani hewana yai. Paana ge aba eno lai hiamwae abe name tifaeno. Na hesana sotole Yesu. Nei mahonanane, Jerusalem diana yai, sipisipi tau itaita wataidi, edi sipisipi so itaita wataidi na. Maesega na, anelu namanamalina yo laoma be yo taomagai lisidiai na, so ita na so asabu. Na anelu yo poge, tabu au asabu, paana yau wata wasa guyaguyaina emi ele yama. Wasawasa yo baisa wata solaba Betelehem yai. Au lau be kayalane au dabai. Na aba au sawali, kaleko gebogebodiai so suma na so faeno gamogamo edi aba aniani poahuna yai. Maesega na, galewai wata anelu so famohafu, na Yaubada so walau toiyei so poge, Yaubada ta fadebasae galewa yai, na tano ubu yai, hiamwae yai ena lawa yo fakasadi. Sipi-sipi tau ita-ita wataidi, ge lofanana hinage somahano, hiamwae yai, Yesu so laba. So ita, yo eno-eno gamo-gamo adi poahu yai. Doa idohana anelu hinage fapulodi. So ita wata so kauha na hinage, Malia hinage yo itadi na yo kauha. Sipi-sipi tau ita-ita wataidi so fuyo edi hiamwae, edi gamo-gamo so lau afuledi, so fuyo namea ana, eda-eda so lau-lau wata, Yaubada so lau-lau toyei. Som so i, so failoyei na, so ita wata, so kauha heaya. So mia ge lofanana, sinali ena batala itiai, babada sono-sonogadi kipwala esega so ita galewai wata ana au hudoi. Kipwala so ita na, so nuatuhi wata, Jews abe edi baisa esega ti laba. Be so kadau, eda lofa-lofana, so lama baisa nate be nage ti ita. Somahano Betlehem yai, na luma esega yai so sawali wata, Yesu, tinana yo tamana so mia-mia. Huyana babada sono-sonogadi te somahano ma, Yesu so ita ma tinana. So tadudulidi, na hesana so abihitini. Ena ainawea guya-guya ewanonahadi so fene, na aga so fuyo edi meagai. Eda dedede Iyoane Yesu yo fababatiso. Sakalia na Elisabeta natudi Iyoane. Yo laisa hema na yo fafuyo peloweta. Ia balabala yababayai yo mia. Ana ai-ai teme amo-amo na taumadi. Na ena kaleko yo lio teme kamela olo-olonayai so ginauli. Lawa taudi so laoma balabala yababayai Iyoane ganayai so ata-atai. Yo lau guguya gadiai yo pulo: Au nuabui, Yaubada ena wasa-wasa meagaina yau laoma diadayai. Huyana lawa Iyoane ena guguya so atayei, mahudoidi edi heaheayayai so nuabui. Na Iyoane yo fababatisodi. Dubu baibaisadi hinage so laoma idoge Iyoane i fababatisodi. Na iamo ate ti nuabui yo edi heaheaya ti pulo faamagaidi. Iyoane yo pulo lau dubu babadadi gadiai: Omi ami au doha mwata kaikainalidi. Au nuabui na emi laulau au buidi. Oyagi mahudoidi ate ti aniho guya-guya u, abe ti oi lidiedi, na ti pei laweidi oyagi ala-alanayai. Peloweta Aisaya na so puloyei, Iyoane yo faamagai: Au kaikewa, yau egu tau wasa fene abe ya fatamaliawa, ia abe emi eda-eda i nonohai. Jews lawadi Iyoane so lau bayadayei teme idoge ia wasa-wasa. Iyoane yo pulo bui: Yau ate wasa-wasa, na iamo lawa hese matadayai yo lau laoma geduguyai, ia yo sai wananaha. Yau ate ya aa wananaha be ahemiu fakoudi ya be afuledi. Lahai hese Yesu yo laoma idoge Iyoane i fababatiso. Huyana Iyoane Yesu yo itei: Au kaikewa, Yaubada ena sipi yo lau laoma, ia abe tano ubu ena heaheaya i abi afulei. Iyoane yo pulo lau Yesu ganayai: Yau ate ya aa wananaha be ya fababatisou. Ou iboge u fababatisogu. Na iamo Yesu yo pulo: Ou abe u fababatisogu, paana tene ginauli wananahana u ginauli. Be Iyoane yo fababatiso, iamo Yesu ate ena heaheaya. Huyana Yesu hoowa yai yo kalamahano, geduna yai Yaubada Yaluana yo tau amagai, yo fafuyo bunebune. Na yo lidima be yo talu hewana yai. Sinalina esegana yai, Yaubada alinana galewa yai yo pulo: Ou natugu, egu fanuha gau yai na ye asisieu. Yaubada Iyoane hinage yo fapulo: Yalua Tabuna abe i lidima be hewau yai. Abe lawa hese u fababatiso, nei ia lawa ne teme Yaubada Natuna. Ia Yaubada esega. Huyana Iyoane Yesu yo fababatiso, ia Yaubada Tamada yo atayei yo pulo. Yo itei Yaubada Natuna ia Yesu. Na hinage Yalua Tabuna yo itei. Dede paana, Seitani Yesu yo lafudadai. Yesu so fababatiso na sinalina yai, Yalua Tabuna yo hoya afulei, yo lawei balabala yai. Nehee yo aihudi lahai oulina 40, na maihona oulina 40. Aboga Seitani yo laoma Yesu ganayai, na yo lafudadai, be idoge i lau heayayai. Seitani Yesu yo lafudadai yo kawa: Ena ou Yaubada Natuna, daate u bui be i fafuyo falawa, be abe gonowana u ai. Yesu ena pulo yo fafuyo. Yaubada ena pulo uliuli yai, yo pulo e yo kawa. Lawa ate gonowana idoge falawa yai moho abe timiamia. Na edi fanuha lailaina teme pulo mahudoina ia ana, Yaubada yo pulopulo e. Aboga Seitani Yesu yo abi lawei fale tapalolo hisu moyamoyana yai na yo kawa. Ena ou Yaubada Natu na, upe lidi fuyo heu paana so uli. Yaubada abe ena anelu ifapulodi be itiwahu itiniu. Be ate gonowana aheu daa yai ifatala e. Ia moho Yesu Yaubada ena pulo uliuli na yai, Seitani ena pulo yo fafuyo, yo kawa. Yaubada ena pulo luha na yai, teme ena lawa yo lau gagayo edi. Tabu emi guyau Yaubada au lafulafudadai. Aboga Seitani meagai lailaina edi namanamali yo faitei, na yo kawa. Abe mahudoina te, ya feneu, ena utuli gwali lidi, na u taba ohuye gu. Yesu yo pulo fafuyo. Seitani, u lau afule gu. Yaubada ena pulo yai, ena lawa yo lau gagayo edi. Emi guyau Yaubada ibona au taba ohuei, na ena fahewau au ginauli. Yesu ate ifenefuyo hei, Seitani ena lafudada luhadi yai. Be Seitani yo lau afulei. Aboga anelu so laoma, be Yesu so abi komanini.